Kitabu cha Jeremia, muriyangoni wa kwandza. Jeremia anaifwa. Maneno ga Jeremia mwana Hilikia, mwenga wa alombi mariokala ko mudzi wa Anathoti, kahi za ntsi ya Benjamini. Neno ra Bwana ramudzirira kahi za mwaka wa 13 wa uthawali wa Josia, mwana wa Amoni, muthawali wa Juda. Na wakathi wa kuthawala kwa Jehoyakimu, mwana wa Josia, muthawali wa Juda. Kisha raenderera kumudzirira hatha mwezi wa 5 wa mwaka wa 11 wa kuthawala kwa Zedekia, muthawali wa Juda, wakathi at'u a mudzi wa Jerusalemu marihohalwa mateka. Neno ra Bwana ranidzirira kuamba, kabila sidzakuumba ndanini mwa mameyo, were ninakumanya, na kabila kudzazhalwa, nakutenga kwa ut'u wangu, nikikutsagula ukale nabii kwa mataifa. Ndo nikiamba, Ah, Bwana Mulungu, mimi simanya kunena bule, kwani ni chere muhoho. Ela Bwana akinamba, usiambe uchere muhoho, mana undakwenda kwa kila mut'u ndiyekuhuma kwakwe, na undanena kila neno nindirokulagiza unene. Usiagohe bule at'u ao, mana ni hamwenga nawe nikuokole. Vivi ndo Bwana aambazho. Bai Bwana akigoloza mukono, akiniguta kanwa na akiamba, lola, nidzangiza maneno gangu kanwani mwako. Nidzakuika uimirire mataifa na thawali, ung'ole na ubande-bande, unonge-nonge na upendule, ujenge na ulaye. Neno ra Bwana rikinidzirira kahere kwamba, Jeremia, unaona noni? Nikidzigidzya nikiamba, ninaona kitai cha mulozi. Gonya Bwana akinamba, uwe udzaona to, mana naro ninarilola neno rangu ili nirithimize. Neno ra Bwana rikinidzirira kahere kwamba, unaona noni? Nikidzigidzya nikiamba, ninaona nyungu inahokoha, kunizazanywa kunilola, kula upande wa kwavuri. Gonya Bwana akiniamba, mai kula wa kwavuri gandaadzirira at'u osi makalao kahi za ii ntsi. Bwana anaamba, kwani lola nindaaiha at'u osi a thawali za kwavuri, athawali a kwao mandakudza maike vihi zhao zha endzi, na hina muv̱irao Jerusalemu. Mandakudza maipige midzi yosi ya Juda. Nindaahukumu at'u angu kwa ut'u wa uthiriri wao, mana maniricha mimi, makiifukizira uvumba milungu mingine, na kuvivoya vit'u marizhotengeza na mikono yao enye. Funga nguwo ziume, urungarare, uambire maut'u gosi nikulagizago mimi. Usogohe. Ukigoha, nindakuhenda ukale na wasiwasi mbere za kwao. Lola, rero nakuhenda ukale here mudzi wa ngome, here nguzo ya chuma, na here ukuta wa ng'andu. Undaipinga ntsi ndzima hariho athawali a Juda, hariho maofisa a ntsi, hariho alombie, na hariho at'u a ii ntsi. Mandaheha nawe, ela k'amandakuadima bule, mana ni hamwenga nawe, nikuokole. Mimi Bwana nidzanena.